Piattaforma online dell'ARLeF con la lingua friulana che trova casa sul web. C'è un luogo oggi dove la lingua friulana fa un nuovo passo decisivo nell'era digitale senza perdere le proprie radici. Si chiama SuperDizionari de lenghe furlane ed è la nuova piattaforma online creata dall'ARLeF per dare una casa unitaria, viva e accessibile nelle parole della lingua friulana. Abbiamo il servizio con la presentazione di questo super dizionario che è stato seguito ieri da Omar Costantini, che ha realizzato per noi il servizio, ovviamente, doverosamente, in marilenghe. Se no ti ven sù le peraule juste, cirile tal puest just. Il SuperDizionari de lenghe furlane al è un progjet realizât da ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane, in atuazion dal Plan Gjenerâl di Politiche Linguistiche pal Furlan de Regjon Autonome Friûl Vignesie Julie. La opare e permet di acedi, mediant une uniche interface, ai contignûts e ai risultâts di trê risorsis digjitâls dedicâts a le lenghe furlane: il Grant Dizionari Bilengâl talian-furlan, il Dizionari de Lenghe Furlane, monolengâl, e il Dizionari dai Cognons. Cun di plui, a son in elaborazion altris dizionaris che a laran a insiorâ in maniere progressive il SuperDizionari. SuperDizionari che al ten dentri apont ancje atres dizionaris e al podarà sei un ambient viert par podê sei implementât ancje cun atres prodots. E che al è impuartant proprio parcè che il furlan al va da las peraules pui semplices, di utilizi pui imediât, ancje casalingo, insoma, in realtât, no, peraules che nô i doprìn una vora di spes, ma dopo ancje a concets elevâts, no? Ancje da la publica aministrazion, da l'area da la siença, che a conten apont veramenti tantes diramazions e che al è indispensabil proprio parcè che i nestris zovins a àn la precisa volontât di doprâ il furlan apont tai setôrs che a podin sei chei a lôr pui dongja, che a podin sei, eco, che ai dan una possibilitât ancje di svilupâ la lôr lenga mari in contescj che a son di pui alta rima, di pui alta prospetiva. E quindi se nô i podìn dâ chê possibilitât achì, i sin a lôr disposizion, a disposizion claramenti da la int, grazie a la Regjon Friûl Vignesia Julia che tra l'atri a à rindût chel prodot chi assolutamenti gratuit di chi a l'eternitât, che al è un pas impuartant.